जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। कइसे हो आप मन? सब बने बने? त संगवारी हो, आज के हमर ब्लॉग वीडियो समझो, चाहे इंटरटेनमेंट वीडियो समझो, ओमा आप मन के गाड़ा गाड़ा स्वागत हवय। त संगवारी हो, आज हमन कहीं घूमे ल जाबो कहिके सोचत हवन, अउ समय तो नहीं मिल पावत हे, फिर भी कोशिश करबो हमन, काबर कि एला इच्छा हे कि घूमे ल जाना हे से के। रात कान के केहे मोला घूमे ल जाबो कहिके, तहाँ सो गए। के बजे जाबे? चल ना जाबो। बाई मन ल ना घुमात घुमात ना पुरुष मन थक जथे, परेशान हो जथे, समझे? त काहे बर बिहाव करथे फिर? त घुमाए बर बिहाव करथे? त घुमावे फिरावे नहीं, घर में दिन भर बुता काम में असकटिया जथन। वाह, लइका छउवा ल संभाले बर, घर ल संभाले बर, अउ ज्यादा अगर काम होगे त पति के कपड़ा धो जाथे, जाने? बस। पति के कपड़ा धोई, हमर कपड़ा कौन धोई? तोर कपड़ा ल तैं धोबे, अउ कौन धोही? त पति के कपड़ा काबर धोबे, ले बता। काबर धोबे? हाँ, तैं नहीं धो सका, तोर हाथ गोड़ नहीं? बड़ा तो पति कपड़ा धोए ल आए हन त कैसे? हमन तो इंसाने न हन, महिला मन। रानी दुर्गावती बन जा। नहीं त का काम हे? बन जा, बन जा। मैं हा वो चीज बर नई वीडियो बनाता, ठीक है ना, लड़ाई मत कर। त होशियारी मत ना कर, बता, हम कपड़ा धोए बर आए हन, खाना बनाए बर आए हन, लइका रखे बर आए हन। ऐसने लड़ाई करथे संगवारी हो, दुख ह त बहुत बड़े हो गए हे। अउ मोला पता रहितिस ना पहली ले, त मैं कभू नहीं लातेंव कहूँ। महू नहीं रहा, अब नहीं रहा तोर संग में। मोर संग में नहीं रहा? नहीं रहा मैं। मत रह, वो तो बहुत खुशी की बात है। तलाक लेहूँ। हैं? तलाक। तलाक? वो का होथे? नहीं जाना? का होथे? नहीं जाना? बिना तलाक के जा, का दिक्कत है, नहीं संगवारी हो? बिना तलाक के जाहाँ त फेर लेके ला जाबे मोला। मैं अपन मूड़ में घाव थोड़े बना हूँ। ए, हम जानथन। त ए बताओ संगवारी हो, कोनो अपन पैर में कुल्हाड़ी मारना चाहथे का जान पूछ के? अतके भर बताओ तुमन। त मैं जान पूछ के कुल्हाड़ी मारे ल जाहाँ, हैं? संगवारी हो, एला बता, मोर माई से का कमी है? अब वो शौक लग गए, घूमे ल जाबो कहात हों, त एला अतका तकलीफ होवत है घूमे ल जाए बर, लेगे में। त लइका छउवा ल संभाले ले छोड़ दिस, घूमे फिरे के तैं हा। मेला ठेला में घूमे ल जाते तेन पक्की भाई। मेला ठेला में भीड़ भड़क्का है, कहाँ लइका छउवा ल धर के जाबे? घरे में रहे रहा, मैं तोर बर सब चीज ला दूहूँ। ऐसे बहाना मार देथे। त कौन दिन घूमे फिरे जाबो? संगवारी हो, सबसे बड़ी दिक्कत ये है कि कभी भी आप मन जैसे शादी बिहाव, बर बिहाव के अगर सोचहू ये दरी, त चेहरा ल देख के पता नहीं चला। मैं बतात हूँ स्पष्ट है कि वो लड़ंकिन है कि का है, मगर एक चीज ला जरूर थोड़ा सोचहू या फिर ज्यादा होई पूछ लू घलो। कि तहाँ आने वाला कल म जैसे ई मन कथे नहीं, छोटे मोटे कुछ चीज हो जाथे त दारू उरू पीथे का टूरा ह, त नशा पानी करथे का, ऐसे पूछथे घर वाले मन, लड़की पक्ष मन। त तुहू मन पूछू, तोर बेटी ह लड़ाई करही धुन नहीं करही, तेला पहली बता। संगवारी हो, एकर बात ला मत मानहू तुमन, हमेशा ना शादी च नहीं करहू, इसने बैठे रहिहू, एकर बात ला मानहू ता। त लड़ाई झगड़ा करैया ला लिही त कौन से मार ह अपन जीवन ला स्वर्ग में रखी? त कौन से मार जानत रहिही लड़ंकिन है, त ये झगड़ाही है, त ये दरुहा है कहिके। मैं सगा देखे ल जाहाँ, मैं बेटी देखे ल जाहाँ, त मैं कहीं हुच्चे दरुहा नहीं हे कहिके। लड़की पक्ष पूछ लेथे, नहीं संगवारी हो। अउ लड़का पक्ष नहीं पूछे कि लड़की पूछथे, का करत रहे, कैसे करत रहे, कतका पढ़े हे, काय आथे, ओतके पूछथे, ओतके पूछथे ना। त लड़ंकिन है, झगड़ाही नहीं धुन ए दरी उही ल पूछू संगवारी हो। पढ़ना लिखना भाड़ म जा, वो एमबीबीएस करे रही ना, तेनो ह ना चूल्हा फूकथे। तुहर बिहावे नहीं होही, पूछू मत, एकर बात ल मान के। याने संगवारी हो, अब ये चीज ल ना पूछू कि नहीं पूछू, तेला कमेंट में बताहू। याने, अब मैं तो खैर हो गया, जो मोर साथ होना रहिस तेन होइस हे। किस्मत में बहुत बड़े धोखा खाए हों संगवारी हो, एला लाए के बाद। मैं सही धोखा खाए हूँ। तैं धोखा खाए है? हाँ। का धोखा खाए है भैया? तो जब शादी करके। तैं जा भैया। तैं जा भैया? मैं जाहाँ से जाहाँ से, अभी नोटिस पेपर दे मोला। जा, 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 कौन से मार ता कौन मशीन में निकाल के दा, एक मशीन में तो बोल, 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 कैसे मुंह बंद होगे? संगवारी हो तो फिर इसने हे सब हवय। चैनल ला सब्सक्राइब कर दूहू, जम्मो संगवारी मन हमन ला सपोर्ट करहू संगवारी हो। अउ एखर बात ला मत मानहू, नहीं तो तुमन बिहाव नहीं करो। कभी भी जाहू ना त याद से चीज ला पूछ लूहू संगवारी हो, काबर कि जीवन ह ना एक दिन बर नहीं बने रहय, पूरा जियत भर बर बने रहिथे। अगर गलती मोरे असन करहू ना त ये समझो कि भरे जवानी ढरकत रही तुम्हार, जाने। ठीक है फिर संगवारी हो, कमेंट में जरूर बताओ। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।